Dae, aina nefa weha ao la Hama pede re. Bau ma lampa edin la Hama e? Pagiku cerah, he he he. Be si la Narkoba ma weha ao nahu ke? Lembo ade Hama e, ti loa gande. Lah, koe ngena ba nahu di sekolah, tana'o sombong nggomi. Bel tanda masuk telah berbunyi. Watipu waran edak padoa pahu la Narkoba ke, ntawi kantuntu nawa nahu ke. Oi, nggomi bau da ca'u kaim gande nahu? Kabune ba nahu labo kanta ba daeku. Nggomi ti bade ma cou preman ara sekolah ake? Bade ni Hama, nggomi. De ma bade japa re, ma ne'e da mbani nahu. Wara haba ma taho ke lengae, guru ndai raka sara'a P3K. Alhamdulillah re ni. Iyo ni, maki ra hompa na mpuru mba'a na ampo na raka P3K re. Pai loa re dijamin ku mori guru re, karena dou ma kaloa manusia. Setuju nahu eli nggomi re ni. Cuman sabua pa guru ma susa sampe samade na koda wa'ur almarhum ni, guru bai mpoa mpa. Bune dae la Hama, lulus P3K ro? Wati cinae, nahu wati lulus. Bau da lulus kai nggomi? Aina nuntum saingan P3K re dou ma loa ncau, kone saingan PKH ma sama miskin ede ti rakaku nahu. Ala inae, de tani wali di kaji ba nahu re ni. Aina kaji e, ma pili tutamu. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Wa'ur eli bel dula sekolah ndai ka, mai ta dula ra Hama e. Hama, nais re wara ana baru ma lu'u sekolah, pindahan dari sekolah awa Tambora ka. Cou ngarana? Ti badeku. Ngoa, nahu preman aka sekolah ake, kau hormat di nahu, ringa? Hitler ku wa'am nggomi lengae. Eh, Narkoba, nahu ne'e tana'o Honda ke, tiloam da tei nahu nggomi re, ma horo mbangga woimu. Tis teim nahu, kone nahu ke tiloaku wa'a Honda ndoke. Eh, kaco'i nggahi ketua ndon, nggomi ke to'i jiwamu. Arar dae nahu ka, nahu dula wa'u Hama e. Sabua di wi'i pake kandake ncau nahu ke ro?